Pergantian dari Basmi, keluar nomor punggung 10, masuk nomor punggung 19. Yang kedua, keluar nomor punggung 13, masuk nomor punggung 3. Kepada official Basmi, diundang ke meja operator. Pergantian pemain dari Basmi, keluar nomor punggung 12, masuk nomor punggung 6. Gol untuk Boalemo. Lagi satu, pro dua ini. Lagi satu, ada pro dua ini. Semua ambil langsung tiga. Tambahan waktu 1 menit. Bertambah. Astaga. Basmi, keluar nomor punggung 4, masuk nomor punggung 29. Yang kedua, keluar nomor punggung 8, masuk nomor punggung 26. Pergantian pemain dari PS Boalemo, keluar nomor punggung 11, masuk nomor punggung 12. Yang kedua, keluar nomor punggung 16, masuk nomor punggung 46. masuk nomor punggung 99. Yang kedua, keluar nomor punggung 1, masuk nomor punggung 20.